Sampi kita. Yakob 十章 no 197首。好，请坐。 Ci Oya kako, ci Wangkoy, ko Lowaping, tini misalo ko loma' no mako, nano ko Ami siwkay, salikaka. Kakena haw, todongay no sapa'icel, matini la masiw, matilitay itini ko kopang. 生命不在乎家道丰富 sa, 'orip no mita tamdaw, caay ka adihay no dafong haw, saka yoni sa kira. Saka 'orip no mita tamdaw, kanga'ay ma'orip itini sekay haw i, o Kawas haw ko tatodongay to 'orip no mita. Ano caka tilid no Kawas, tiya Pangcah a 'Adingo, caciyaw kita hakiya, sano tato masasayra. Saka onini ko todongay a kansya, ano ita, o Wama no mita ci Yis Kristo, pakayni to no mita, caay hanay 'orip. Ano pakayni to no ci'irangay tatirengan, oya palomaan no mita, malomaan losay, o tateng to panay i. Ano caay ka pa'orip no Kawas, ano caay ka pa'orip no Kawas. Ano caay ka pafalic no Kawas, ma'orip a mimaan haw ko foting itini i riyar, ni palomaan no mita, malomaan, ano pina'orip aca. Saka sato, adihay haw ko no Kawas koninian. Samanen no mita o tamdaw, o no mako konini sa'icelan, o ano mita samaan. Ira ko todongay no mita to, komodo no mita to Kawas. Aya, takowanan i, kanga'ay 'orip no mako i, o no Kawas koninian. Pa'orip takowanan, han no mita salikaka mikansiya. Kaliyan no Kawas. Saka kona 'orip no mita haw i, codok ko kaadihay no dafong ko sakalemed, ko sowal ni Yis sama konini itiya ho. Midin to itini i hekal. O maan a tamdaw haw mitoor ci Yis samaan. Mitengil itira haw to kimad ci Yis sama. Masamaan kona ci Yis sama haw i, mipalosiyang ci Yis sama haw to no fokoing hananay tingko. So'elin ko nika 'aloman tamdaw. Nikawrira, ira kora cecay a tamdaw. Ay, somowal ci Yis samaan. Kona tamdaw haw so'elin, ma'orip itini i hekal haw. Haw ko caay sangay ira. Yis sama aw. Nanay kiso, mami, pariran, pakirat haw to caay sangay no mako. Sowalen haw ko salikaka no mako. Sanay ko sowal a cecay a tamdaw, ci Yis sama haw a milongoc sa kira. Saka ano hatira, nengneng to ita itini i laman, sis. Bukaden. Bukaden, 12章13节から15节。路加福音 sawa 章13节到15节。Bukaden, 12章13节、15节。 Itiya i, sowal sa ko cacay noya finawlan i Ciyesan, Singsi aw, sowalen ko salikaka ako to, sapakisalaw ningra i takowanan to taloseken niyam a dafong han ningra. Ile lise, pasowal sa ci Yis i cingraan, Itanga, cima ko patirengay i takowanan a pala mami, kami misingsi a pakirat to dafong namo saw han ningra. 15节, saka pasowal sa ci Yis i 'alomanay tamdaw, Ita, pina'on kamo to masamaamaanay a 'anof, nawhani ano adihay ko dafong no tamdaw i, caay ko dafong ko pi'arawan to. So'elinay a nika lemed noya tamdaw han ningra, ko sowal ni Yis sama konini yo. Luka 12章の13節から15節 konini. Saka haw sowal ni Yis sama. Sa miakasi kona ci Yis sama haw i, tireng sa kora cecay tamdaw sa kira. Saka, o, 先生啊，夫子啊，请你吩咐我的兄长和我分开家业 sa. Nanay, ona dafong haw i, kiso Yis sama haw to todongay no mamisingsi a payrang takowanan. Han ni Yis sama kora cacay tamdaw. Sowal han ni Yis sama, Itanga aw, sa kira. Ono ko pimaolay, ko pimaolay. Sama ci Yis sama tayni i hekal haw i, itang no ciraraway tamdaw sa kira. 耶稣在世上是罪人的朋友 sa kira. O itang no ciraraway tamdaw, itanga, hananay ni Yis sama. 你这个人，谁立我做你们断事的官，给你们分家业呢？Sowal ni Yis sama. A, nanay tamdaw. Ya mitengilay ko a kiyasen ni Yis sama sowal ni Yis sama. 耶稣对众人说：“你们要谨慎自守，免去一切的贪心，因为人的生命不在乎家道丰富。”Sa kira. 'Orip no tamdaw haw, caka adihay no dafong ko sakalimed sa kira, sa kira. Mafana'ay kita sa kira. Harapin kita haw a mitoor to sa'osi no Kawas. Sakanga'ay no 'orip no mako haw i, o nani ma hakini. Sa o mafana' kita, o caay ko no Kawas hakini koninian, to sakanga'ay no 'orip no mako, sa haw ko mafana' misafaloco' a salikaka. Saka mikansiya kita haw to wama no mita. Ya. Saka ma'orip itini i hekal haw. 免去一切的贪心, palasawaten haw ko kesecon ano no faloco'. Ano ira ko ano no faloco' haw i, caay ka, wa ira haw ko lamit sa kira. Saan sowal ni Timote itini i Timote 前书6章の第10節, nengneng han to sa kira. 贪财是万恶之根 sanay to. O maan a tamdaw haw, tatapangan no lamit sa kira. Maan hatira ko tamdaw tiya ho. Maila haw mata nira to saka. Itira haw a mapaay ko faloco' nira. Tayni haw to maanofay hananay. Deng sato haw i, o pitoor nira to sa'osi no Kawas haw i, caay to kanga'ay ko harateng nira. Sa maadihay haw ko faloco' nira i, to mirawraway. Saka macoay no hatiraay, saka itira haw, kinatefatefa, kinaliyaliya sanay to haw ci Yis Kristoan sa kira. Hatiraay haw pasifana' ni Timote sa kira. Saka haw i, ira ko patinako ni Yis sama, tora cecay hananay tamdaw. 耶稣说过一个比喻哦，有一个财主田产丰盛 sa kira. Wa, takanen no omah nira sa kira. Soni militod cingra haw i. Wa, adihay ko kairan nira. Kona adihay no kairan nira ko panay haw i. Icowa ko haw mina'ang hani sa. Saka kaadihay no panay nira, caay ko no Kawas haw to, papelicen nira hakiya. Marawraw haw ko faloco' nira sa kira. Samaanen ako sa, 自己心里思想说，我的出产没有地方收藏, o nikaira no mako haw i, icowa haw mina'ang hakini. Hatini mimingay kona soko haw i, o samaanen ako hani sa, itiya sa kimkimon sa miharateng. Ano hatira i, takasawa ko kona soko. Liyaw ako haw i sa, saan ako ta, angay soko. Sanay haw ko harateng nira. Itiya so, lintas tasan to nira, a, 另外盖了很大的仓房 sa kira. Saka ira sa ko ni, to ta nira haw i, teling to nira nira. Soko panay aca i, o dafong nira kahira hira, telien nira itini soko nira sa kira. Deng sato haw i, mapatelien to kiya ni, i, to ta nira panay, to dafong nira, pan haw i. 然后要对我的灵魂说, sowal ako kona salo'afang no mako. Mafana' cingra. Ona ci Hafay tamdaw mafana' cingra. Ira ko patelien no Kawas, tireng mako salo'afang sanay to. Sowal ako haw salo'afang no mako. Hoy, salo'afang ako. 你有许多的财物积存，可做多年的费用 sa. Adihay haw ko kina ira miso. Adihay ko ka miso. Han nira sa kira. 只管安安逸逸地吃喝快乐, samaanay han to haw to romi'ami'ad a lipahak, komaen. Han nira sa kira kora salo'afang nira. O Kawas, cowa ko piliyas, matengilay to no Kawas. Sowal sa ko Kawas, kiso maapaay tamdaw. Mana hatini haw ko faloco' iso. Anira. Sanay kairan miso anini haw, o no mako koni sapafeli tisowanan, hanay. Sanay haw ko harateng ni Yis sama. Saka o no kanimoci sama tamdaw haw, mafokil haw paini itini ka'ayaw no Kawas. Sa kira. O pisoped sa nira to nira hananay kairan haw, ato dafong nira. Itini ka'ayaw no Kawas cowa ka kadofa ko hatiraay tamdaw sa kira. 凡为自己积财，在神面前却不富足 sa, cowa ka kadofa ko hatiraay tamdaw sa kira. Hatiraay sa kira ka, saka maapaay tamdaw ninian. Anini tadaya, o ala anak kiya salo'afang no miso, hanay no Kawas sa kira. Maala no Kawas ko salo'afang nira, o sano dato, o sato, o tamdaw. Hatiraay sa kira ka haw ko sowal ni Yis sama. Saka mafana' kita haw to cihafayay tamdaw. Ano mafokil sa kitini Kawas haw i, ano caka fana' sini'ada to tamdaw haw i, cowa ko mamakiting sa kira. O sowal ni Yis sama, 活在世上你们要做善事。 Kafana' kamo a midemak to, ya makapahay han no demak sa kira. Ira ko cecay han no cihafayay a tamdaw. Oninian katengilan to no mita koninian. Ona cihafayay tamdaw, to romi'ami'ad haw i, kadofa haw ko kaenen nira. Ngociso kaenen nira sa kira. Ira kora cecay a tamdaw haw, pakoyoc a tamdaw. Cima koranan, ci Lazaro sa ira ka. Matengilay to no mita koninian. Saka haw i, komaen kona cihafayay tamdaw haw i, ora cira to marokay. Ciki, itira sa ikala no to, miman cira to itira. Mipotpot to posa, mipotpot to kina to fana'. Kanimoci san haw to oka oka itira. A mala afas to waco sa kira, itira masiyo. Itira ルカ伝16章 haw i. Matira itira sa kira ka. Nengneng ko mita, ko siya mo siyo sa. 24节好了，24節，24節。ルカ伝16章の24節，就喊着说：“我主亚伯拉罕啊，可怜我吧！打发拉撒路用指头尖蘸点水，凉凉我的舌头，因为我在这里火焰里极其痛苦。” 25节，亚伯拉罕说：“我啊，你该回想你生前享过福，拉撒路也受过苦，如今他在这里得安慰，你倒受痛苦。” Itiya mapinang sa ito ko pinokay no 'orip no tamdaw sa ita. Saka kona cihafayay tamdaw haw i, deng sato i, mapatay to sakira. Mapatay to haw i, tademen no tamdaw i, tademan sakira. Tademan no tamdaw sakira. Matiya sa ira ko 'orip nora cihafayay tamdaw. Ya caho mapatay kona kanian saan, sarakatay kona ci Lazaro, ci Lazaro mapatay. So'elin haw i, ona cihafayay tamdaw, talacowa ko nokay no 'orip nira ya mita'ocay. Tayni i cikok a misemsem sakira. Misemsem kiya salo'afang nira to romi'ami'ad. Saka o salo'afang hanay caka patay. Itiya ci anak sa itini i maherengay a lamal. Sa, maso haw to cimina, mica haw i, ma'araw nira ko ci Abraham sakira. Haw, faki mako Abraham. Hani Lazaro a mipatapal. Ma'araw niya kona ci Lazaro. Itini tatihi, itini a bobo ni Abraham. Lekal sa 就喊就说， o, faki mako ci Abraham. Kasini'adaan kako, o coren kona ci Lazaro. Pamiceno'an haw kiya taloto' nira itini nanom. Ta, patinacen to itini sema mako. Tata ta, ay ko haw ko sowal mako. Sanay kira ko pisemsem nona cihafayay tamdaw. Sowal han ni Abraham, kiso itiya haw. Wata ko nika kalimet no 'orip iso, 享过福 sakira. 享福 to romi'ami'ad kona cihafayay tamdaw. Ci Lazaro haw i, saka misemsem haw ko 'orip. Anini kona ci Lazaro haw i, itini to itini tatihi no mako. Nanay. Sa kona cihafayay tamdaw haw, mafokil pa'orip tamdaw. Ako sini'ada, a talaw ko cecay kaysi, saan ko sini'ada talaw. Patatelaw ko cecay kasaan. Nengneng han nira haw ko pipotpot ni Lazaro ko saposak i, mana kapas haw to. Waco kasini'adaan to. Ikor to haw, caka haw ko pinokay nona tatosaay a tamdaw. Sa i sa haw i, tayni i cikok. Cecay to itini apo ni Abraham. Hatira sa i ka haw ko. O 'orip no tamdaw. Saka ona 'orip no tamdaw, cowa ko kaadihay no 'ada'ong, ko sakakiting sakira. Kansiya haw kita. Nami saka, pan kita mikoci sa, tahanini, malakocikay kita, kiya, miyo, kansiya to, matengil haw ko 'orip no mita, kakansiya no mita, pafeli no Kawas kita haw to fali, to hahacoten, saka nga'ay a ma'orip sa kita. So, 一切都是要向神感谢 sa kita. Saka haw i, o hatiniay tamdaw. Itini i ka'ayaw no Kawas cowa ko ka'adoay. Sowal ni Yakop ciwlo. Misimsim ko Kawas haw i, cowa ko pakoyo tamdaw hakiya ko nisimsiman nira. Sa ko na pakoyo tamdaw. Itini i pisingko nira. O singko nira haw i, ka'adoay sa kira. Nengneng no mita itini Yakop ciwlo. 雅各书第2章第5节，我亲爱的弟兄们，请听，神岂不是拣选了世上的贫穷人，叫他们在这信上富足，并承受他所应许给那些爱他之人的福吗？Mapinang ko sowal ni Yakop ciwlo. O kaolahan sa i kaka. Itini kamo haw ko sowal no mako. Ona Kawas haw i, cowa ko pakoyo tamdaw, no hekal pakoyo tamdaw ko nisimsiman nira hakiya. Sa kira sa i kaka. Saka kakansiya no mita sa i kaka. O pakoyo haw ko nisimsiman no Kawas kitanan sa i kaka. Mana caka o pinpocisan. Mana caka o cihafay tamdaw ko nisimsiman no Kawas, yan nisowalan no koni tatosa, cihafay sa nira haw i, saka kiting ko 'orip. Mana o pakoyo ko nisimsiman nira. Saka ona pakoyo tamdaw, itini to na piti'er nira ci Yis Kristo haw i, 他的信仰很富足 sa kira. O ka'adofahay saka, yani yakiso kan no Kawas hananay a kitakit haw i. Oninian ya sapafeli no Kawas toya malalokay tamdaw. Mitiraay i cingra to tamdaw. Saka ira ko tadamaanay miwcon ningra saka, o mikoy cangcang. Caka samaan ko ningra, simsim no Kawas. Mana caka simsim no Kawas haw kiya hakasi, mamaan boso, cihafay tamdaw. Mana o kita sapako tamdaw ko nisimsim no Kawas a kiya. Ano sato cihafay tamdaw, o matantaningay tamdaw ko nisimsim no Kawas aw, ma'orip kita, kasinianan sa ira ka. Sapako tamdaw ira. 没有学问。 Ko nira ko mi, 国小、国中, mana caka, ano hakasi ko nisimsim no Kawas. Caka mangalawaw no Kawas kita saka. Hananay to kansiya to pisimsim no Kawas kitanan saka. Totoy kona 'orip no mita. Ya tadamaanay no hongtiti hananay saisi kita saka. Citodongay. 真正的知足。Nika'orip ningra a mitoor to sa'osi no Kawas. Saka haw i, o sowal nira mahisisiw. Haw i, ano adihay ko kim, adihay haw ko lapong no miso haw i. Caay ka, ko tiken sa kira, itini to siw. Go siw no tayni siw, ira ko sowal nira sa kira, nengneng han ningra. Saka ma'orip kita itini saka haw i. Ira ko nihaw kita no mita, awaay. 我们空空的来到世上啊，minokay to haw, ira makawa sa kita. テモテ前書第6章の7節、8節。O sowal i kini saya ka. 第7节，因为我们没有带什么到世上来，也不能带什么去，只要有衣有食就可以知足。Sa, o sowal ni Timote, masamaan kita haw i, awaay ko nihaw kita no mita tayni i hekal sa kira. So'elin haw, ano mifelek to kona tireng no mita haw, sowal ko mamahawkit no mita. Ano adihay ko lalafong no mita, adihay ko payso no mita, adihay ko kikayra no mita, mahawkit no mita hakiya. Saka hawkit, nengneng haw ko minokay tamdaw. O maan ko nihaw kita niyan, awaay. Hacowa ko akawang no miso, o hatiraay haw to patatodong to, ha miso hananay, patelian no tireng, o rakat no tireng hananay. Len sato haw, hocang hananay, todong, pala aw kira. 所以, aw ko nihaw kita no mita tayni i hekal. Pasi, na sisiw. Paycen sa kira masisiw. 只要有衣, ano ira ko riko, ano ka, wacay kita haw, ayay to, kansiya han, itini kay no kanga'ay, manokay to kako han haw ko harateng sa kira. Hatira haw ko pasifana' itini a masisiw. Sano sowal ni Yakobo hananay ciwlo. O sowal namo sa kira. 今天、明天我要到这个某城啊，在那边做生意。Nengneng no mita Yakobo siw. 雅各书第4章第13节、14节，里面有话说，今天、明天我们要往某城里去，在那里住1年， 做买卖得利。14节，其实明天如何，你们还不知道，你们的生命是什么呢？你们原来是一片云雾，出现少时就不见了。 Itiya mapinang haw ko sowal ni Yakobo ciwlo sa kira. O sowal no namo, anini aro niya, anca aya aro niya haw, mamisembi to kami. Tayra kami tora niyaro'. Sa tayra tora niyaro' haw, cecay mihecaan kami itira a maro'. Sa haw ko piharaka namo ti, pikekak namo. Wa itira haw kami a misiwbay, tira a mitan kami sa kira. Sowal sa itini ciwlo, 其实明天如何, anca kona ko 'orip ningra, o masamaan haw caay kafana'. 你们还不知道, o caay kafana' sa kira. Masamaan ko 'orip no tamdaw haw, o Kawas haw ko citatodongay kira. Hatiraay sa kira. 你们的生命是什么？ O maan sa ko 'orip no namo. Saka o 'orip namo haw, o maan sa, saka kapalay hanay to'em. Saka kapalay hanay a canan. Saka kapalay a calocafof sa kira. Nengneng saan nira to. Ira to, tira kakayan. Mitingol, Yokan to pari. Macal haw to, calo paco. Saka, calo paco. Saka, calo sa. Tangko la pari, biyo ka de. Di ko le mita, mina ni paco. Macal haw to, hatira ko 'orip no namo sa kira. Saka haw, o kikar no mita haw i, o maan haw i, sato pa'ikenen to Kawas. Dengan to Kawas haw ko mamikerid, no citatodongay haw ko 'orip no mita. Sato maan haw pasifana' kina masiso. Saka ira ko sowal ni Yis sama. Ano ada hakotan namo. Sinsikay to kinitan namo. Kinafalah kamo to 'orip namo haw. Aw ko pot, o mafokos to nga'ay no sapifalit no to 'orip namo hakiya. 人若赚了全世界，赔上了自己的生命，有什么益处呢？ Sowal ni Yis sama, itini Matay tini no, ciwrok syo no ni ciwrok syo. Ira sa ira ka. O mafokos to nga'ay no sapi, 往后的 'orip no mita. Tayra to kiso ki. O mafokos to nga'ay no sapi. Sowal ni Yis sama, kong ni sarakat. Para sa pati kicem ato no namo, 免去一切的贪心 sa kira. Saka pasowal sa ci Timote haw i. Aw kini haw kita no mita haw i. Minokay, o Kawas haw kita minokay. Ira ko riko', ira ko kakaenen, a mangcokay to kako han ko harateng. Saka hatira haw ko pa'icel ni Yis sama. Kakaenen kita sa ira. Ano so'elin ira ko pa'icel no mita, o samaan no mita hakiya. Icowa mina'ang kita, itini i kakarayan sa kira. Itini i kakarayan awa ko fao. Itini i kakarayan awa ko a'ayat. Ko mamingitngit haw to payso no mita sa kira ka. Sa, nengneng no mita itini Matay ni. 马太福音第6章20节到21节，20节，只要积攒财宝在天上，天上没有虫子咬，不能锈坏，也没有挖窟窿来偷。 21节，因为你们的财宝在那里，你们的心里也在那里。Sa ira, pasifana' ni Yis sama. Ano ira haw ko dafong namo, ira ko kaira namo, na'angen itini kakarayan sa kita. Sa kita sa ira ka, so'elinay to, ay no mita sa ira ka. Ira ko toloay no kaira no mita, mafana' kita haw pa'ini, tayni i kiwkay sa ira ka. Kita o malitengay hananay. Wa, ira ko 老年金 hananay haw, 十分之一, ya, 700块 kira. Nika caka saan haw ko malitengay haw, matawsiw haw ko 十分之一 ne. O, 1000块 patayni i kiwkay ne. 免费1000块, 感谢呢. Ano caka hatira no mita i. Ano macecay sato kona, o sasingaran, o ano ko kiw, icowa ko kiwkay miala to payci. Saka, malecad to mina'angay kita to dafong no mita itini kakarayan. Ira ko mina'angan no namo haw i, o faloco' namo. Itira awa ito sa kira. Kira sa ira ka. Lipahak ko faloco' ya. Na cira kako haw, mina'angay kako haw to 老年金 no mako 7000块, 1000块 patayra. Ato mako haw, 国民年金 3500, caay ko 收据, 这里这里啊，分钱一下，300、400 kira. Ato ko sa, 感谢 ta sa ira ka. O kamangay no mita, nisiya sa'etip haw, kiwkay nira. Itiya ho haw, caka hatira panokayan sa mira. Saan haw, maaw. Kiwkay ni, miyacay kami, sansinamang na kiwkay. Cika mayo, pekmang. Sanay ko kamangay anini. Icowacowa haw. Kamangay sa'etip haw. Ira kiwkay. 尤其是我们阿美族, mafana'ay haw, dangkit faloco' nira. Wa, patira kita kiwkay. Sa, kita o maan kita. Matira haw ko mita sa'amis a kanay. 很感谢了, talacowacowa haw, awi, mafana'ay patireng, malecad haw ni Abraham. Katayra kiso i Kanan, han no Kawas. Caay kafana' kona ci Abraham, saka cowa Kanan hani, caay kafana'. Samaan itini o kamaro' ni Abraham kira, ay no Kawas, papiliyas. Caka papiliyas no Kawas, o caka hatini ko ci Abraham, ci wama nira han mita'ong sa miyay hakiya. Mita'ongay ni wama ni Abraham i, Abraham sa tayra i Kanan sa kira. Sa tayra i Kanan haw i, itini Sikim, saka cecay ni Abraham awi, patireng haw to, ato ayaan, 祖堂 sa kira. Nandeng sato haw, maisir tayra i Peteli hanay haw, saka tosa ni Abraham. Patireng to 祖堂, Kanan. 75歳 ci Abraham, milipa' to Kanan. Te, pina ko misaw ni Abraham? 175歳。整整1年 ci Abraham i Kanan yo. ちょうど1年。哎，马上1年了，ちょうど100年。100年 kona ci Abraham itini Kanan. Ya milipa' cira Kanan, 75歳。 Itira kamaro' ni Abraham, ちょうど100年，175歳。Tora ci Abraham, tira ci Rayka. Tira i haw, to todongay no singko ni Abraham, to todongay no mita sa Rayka. Saka hanaw mita haw, maloco' mita. Tira kora cecay hanay kapah. Mitindog kona ci Yis sama haw i. Ira kora ci Yis sama tira. Comikay sa kira. Comikay sa kira. Kay ni Yis sama. Sowal, pitolosay kay ni Yis sama sa kira. Maan sa ko sowal a tamdaw. Singsi aw. Ya makapahay singsi kiso. Ano, sowal ni Yis sama. Mana makapahay singsi han iso kako saw? O makapahay singsi dengan cecayay sa ya Kawas, ni Yis sama. Kona Yis sama ni to kinso, o Kawas kako caka saan yo. Singsi aw. Mana ya makapahay singsi han iso kako saw? Ya makapahay singsi dengan ya Kawas cecay, ni Yis sama. O kako caka saan yo. Nengneng no mita itini a ma'asisyo. マルコ伝。マルコ伝，第10章。 17節、第20節。17节。耶稣出来行路的时候，有一个人跑来，跪在他面前，问他说：“良善的夫子，我当做什么事才可以承受永生？”耶稣对他说：“你为什么称我是良善的？ 除了一位神一位之外，再没有良善的。”19节，诫命你是晓得，不可杀人，不可奸淫，不可偷盗，不可作假见证，不可亏负人，当孝敬父母。 20节，他对耶稣说：“夫子，这一切我从小都遵守了。”耶稣看着他，就爱他，对他说：“你还缺少一件，去变卖你所有的，分给穷人，就必有财宝在天上。 你还要来跟从我。”他听见这话，脸上就变了色，忧忧愁愁地走了，因为他的产业很多。Saka kona tamdaw, wa, ira kona ci Yis sama, comikay i kay ni Yis sama. Pitolosay i kay ni Yis sama, 良善的夫子, sa kira. Ya makapahay hanay singsi. Samaanay no mako nga, mala o ya ko ya milawcay a 'orip. Han nira kona ci Yis sama, sowal han ni Yis sama. 你为什么称我是良善？Mana o ya makapahay hanay a singsi kako, han iso kako saw? O ya makapahay singsi hanay, dengan cecay aca ya Kawas. Awa to cimacima kiya makapahay hananay. Kiso haw, riket ko Kawas. Aka pitapatay tamdaw, aka kakodan, aka pitakaw, aka pisangkani misanga' to makaniway wacay. Aka haw a pisakit tamdaw. Kafana' kamo a mangodo to ina o wama. Samaanay ko kipalahad to ina tamowanan ha, hanen miso patikol. Amin, o ya koko, han ni Yis sama kira. 对耶稣说，这一切从小我遵守的。Sowal sa kona tamdaw, Yis sama aw, nano mama ho kako haw i, o nasariket haw i, mako to, ay to no mako, sanay ko. Yo, mateng ni masariket. Cikay no masimi, matotoay ni. O mamakiting kona tamdaw. Kasa ikor mana miliyas ni samaan. Cecay. 不会做善事。O ko sina aca nira, adihay ko papay nira. Sowal han ni Yis sama, ira ko caka como'otan iso, 缺少一件 sa, paliwalen kiya 财产 iso, paliwalen ko no pakoy ko tamdaw ta. Ira haw ha 财产 iso, itini kakarayan sa kira. Naan itini kakarayan, panofon itini Kawas, panofon itini kiwkay. Sowal ni Yis sama konini. Ora na cecay mimaan, wa mitoor kiso, 你要跟从我，要信从我, misinafad kiso i takowanan, han ni Yis sama. 你母亲上厉害。 Ko Tapong mako, ko Tapong soko, pa o pay Tapong, sanay kira ko makalay tamdaw. O sowal ni Yis sama, kiso caay tamdaw, maapay, ni Yis sama kiya saw. Sa maapay kona tamdaw. Sa itiya to pakatengil to sowal ni Yis sama, mafalicay to 提醒 kita sa kira. 变了脸色 sa kira. Sa itini kira masisiw, kira 什么. Roma maketer ko tamdaw, mafalic ka nga'ay sanay. Roma sarangkaw sanay. Roma sakotim sanay. Hatira ini, 提醒 tamdaw. Saka haw, 有错误的走了, iya, saka ci Yis sama sa kira. Hatira saka, masapanyahan kira, mailiay. Paini kita haw ko caka idi, tada mikansiya haw i, mapadapan kita, masangat no mapakaykayo, totongan, totongan kita, ongan kita sa kira. Tona sepat mica caka tayni kako haw i, o ni tayra kiwkay. Ya, to manay poli kira, caka tanda. Matetap, tap, man. Sa kira kami, ico kami lihay, saw ko. Sa taliw, taliw, kada mailihay, kitini. Ay, sa kira, sa kira. Kansiya, katahan, sa kira, ano kita. Niya sato ni sa Icilan, kita ni. O kakinengen no Kawas patiniay ni. Awa lo so kita, mapanani demak to, 上司 hananay. Ano makining no Wama ci Kristo, nika 'orip no mita, itini i hekal, kamo o capi hananay a salikaka. Saka tosa i, 'orip no tamdaw i Kawas. 人的生命在神上面啊，一个在 hananay a tamdaw. Sa pasolin ci Yis sama. Sa pasolin kiso, ano pasolin kiso haw i, kona 'orip no namo, patatikol a ma'orip, hananay ni Yis sama, cima koninian, cima ta sa kira. Nengneng ta itini i, ヨハネ伝。ヨハネ伝11章。 ヨハネ伝11章の25節。ヨハネ伝11章の25節。耶稣对他说：“复活在我，生命也在我。信我的人，虽然死了，也必复活。” 哦，一直嘛，平常在讲, o sowal ni Yis sama ci Malotaan. 耶稣对他说：“复活，我。” Patatikol ma'orip itini i takowanan. Kona 'orip namo haw, ira i takowanan. Ano pasolin ko niya tamdaw haw i, talacowa mamapatay kira, ikor haw i, patatikol a ma'orip sa kira. Kona nisowalan toninian haw i, kona salo'afangan sa kira. Mapatay kona ci'irangay a tatirengan ningra. Nano sota'an, sapisanga' to Kawas kira. Wa minokay i sota', wa mala'afo to. Sapiyan telian no Kawas hananay, o maan i, mita'ocay 'orip koranan. Patatikol a ma'orip sa kira. Patatikol ma'orip talacowa, tayni itini a fofo no Kawas. Malaca ci Lazaro. Itini a fofo ni Abraham kira. Hatira pasifana' ni Yis sama. Mana hatira? Samaan haw ona ci Malota. Yis sama aw, ano kalikiay kiso tayni haw i, wa caay kapatay haw ko safa no mako, sanay kira ci Lazaro. Nengneng no mita itini i. 39節。好，39節。Sowal ni Yis sama. Ano hatira, mapatay ko safa no icowa no mapatay ni Yis sama. Sa ira itira sa Malota, Maria. 耶稣说：“你们把石头挪开。”那死人的姐姐马大对他说：“主啊，他现在必是臭了，因为他死了已经4天。”耶稣说：“我不是对你说过，你若信，就必看见神的荣耀。” Sowal ni Yis sama sa kira. Ano hatira haw i, wala i kora faloco' sa kira. Inahan. Sa, sowal sa kona ci Malota i, Yis sama aw. Aya, ano tokay to ko tireng no safa no mako. Masamaan sa patay to a romi'ad. Mapatay. Haw, ano tokay to. No itiya, ira i mako pinsiyang? Awaay. Awa ko pinsiyang itiya ho. Anini mapatay, kanso han to tayra ko pinsiyang kira. Matakopay ko mako, ci Akong ako, ci Mamo ako, o salikaka no mako. Ira i mako pinsiyang itiya ho? Ano ira ko riko ko 吹风机 a, o 电风扇 a, ano tokay to, 3天 haw, mafesoay to. Saka haw, sowal sa ko nani Malota, sepatay to romi'ad ni Sama. Ano tokay to ko pakoniay to ko tireng no sapat no. Aya, kiso Malota, caay ka paso'elin kiso saw. Wa ma'araw miso haw kiya kamakaan Kawas, 神的荣耀。 Itiya to haw, waray na Malota, kiya tateng nira. Pasikakaen to kona ci Yis Sama a mipatapal to Kawas sa ira. Milekal to kona ci Yis Sama. 大声喊叫说：“拉撒路出来！”拉撒路，拉撒路。 Masadak, saraod kita. Mapatay ko sepat a romi'ad, patatikor a ma'orip yo, saka icel no Wama ci Kristo. Saka 'orip no mita o tamdaw haw i, itini kapal no mita. Sowal kora dafong ko sakalemed, saka itini 'orip no mita tamdaw yo. Harateng kita. Saka haw i, 'orip no tamdaw, dengan Kawas haw ko cikin i, saka. Cowa ko kim, ano ti'eren ko kim haw, cowa ko kim ko mipa'oripay haw, salo'afang, satoman itini Sipaniya syo, nengneng ta i Sipaniya syo. Sipaniya syo, i syo no hasit. 西番雅书1章的18节，当耶和华发怒的日子，他们的金银不能救他们，他的愤怒如火，必消灭全地，毁灭这地的一切居民，而且大大毁灭。 Onini haw i, walaw ko romi'ad no Kawas, romi'ad no Kawas, o kim nangra haw, cowa ko mamipa'orip sa ira, nangra sa kira, o tamdaw Israil tiya ho haw i, o dafong, o kim haw ko ti'eren nangra. Ora cecay mimaan, mita'ong haw to samiyay sa kira. Itini 第5节 ka. Mita'ongay haw cecay to 天上的万象 sa kira. Mita'ongay sa kira, cecay mapili' a Kawas, 他们不悔改。 Macangal, dengan kako Kawas aw, cima Kawas. Hananay no Kawas Israil aw, o paroma cecay mihaw to Kawas kira. Mimaketeng ko Kawas kira ka. O kim ko ti'eren no haw i, cowa ko kim ko mamipa'orip tamowanan. O tatodong han ako pala ako. Sowal no Kawas kira ka. Hatiraay haw ko sowal no Kawas, pakafana' kitanan. Saka ira sa ko sowal ni Sama. O kako haw, ora no tingko. Sowal, ira kimad kako. Anini, saka nga'ay no salo'afang haw, o 真理, o pa'oripay kitanan. 我是道路、真理 yo, 真理, pa'oripay to salo'afang to saka nga'ay no 'orip ita 生命。 Aca ko mikitini takowanan haw ko cimacima ko mama'orip. Sowal ni Sama koninian. Itini Yohane 14 syo 6 se. O sakatolo haw i, o na 'orip no mita haw, cowa ko dafong haw ko mamakiting. O sowal ni Sama, o samaan tamdaw ko mamakiting hakini, ta paka'araw haw to Kawas, masaso'araw to Kawas. 非圣洁没有见。 Sakatolo niya. Saka o sowal itini no mama sisyo, 你们要圣洁，神说我是圣洁的神。 Itini Pito ciw, 彼得前书1章15节到16节，那召你们的既是圣洁的，你们在一切所行的事上也要圣洁，因为经上记着说，你们要圣洁，因为我是圣洁的。 Itiya mapinang ko sowal ni Pito ciw, salikaka. 那召你们的, 召 han ko mitahidangay, ko misimsimay kitanan a Kawas sa kira. O makoracay, masikicay kira. 你们在一切事上, kamo, ma'orip no sekali a kicok hananay a dademakan namo haw. Pina'on kamo haw, aka pakatitid ko kairingan namo. Sikicen, o sowal no sisyo haw i, 你们要圣洁, kasikit kamo, kakorac kamo, masamaan ko nani ta'ongan no mita a Kawas, ya makoracay a Kawas sa kira. Hatiraay haw ko pa'icel no sisyo, limelaan no sowal no Kawas a pakafana' kitanan sa kira. Ano mato to no mita haw, mapalemed ta i sa kira. Itini i Hipuru syo, 12 syo, maan sa ko sowal kira. 希伯来书，希伯来书12章14节，你们要追求与众人和睦，并要追求圣洁，非圣洁没有人能见主。 Ito mapinang ko sowal no cecay ira. Ma'orip kamo, kamo polong sa ira ka haw. Sa'icelen, Kasasonga, Songa'ay kamo to 'alomanay tamdaw sa ira. Kafana' misakapah kita tireng. Anca ka kora kamo haw, wata paka'araw kamo to Kawas sa ira. Wata cowa to caka paka'araw, tay misemeseman sa ira ka. Hatira han ko pakafana' no seysyo. Saka ira ko sowal ni Yis sama, ya tingalaway a faloco' a tamdaw haw, malemeday sa kira. Malemeday, nengneng no mita, Matay di. 马太福音5章的第8节。第8节，清心的人有福了，因为他们必得见神。 Pa'icel ni Yis sama ini, ya tingalaway ko faloco' a tamdaw haw i, malemeday ko hatiniay tamdaw sa kira. Wama samaan haw i, wa paka'araw cangra haw to Kawas sa kira. Tingalaway tamdaw. Aw, 清心的, aw, kadikadi. Kita sa ira ka, malekay to haw a mapasingli, o makoracay to, o finawlan no Kawas, wawa to no Kawas, misisiman no Kawas sa ira ka. Saka haw, masikitay to kona faloco' no mita, a manepakadi to no mita. Saka haw, saka ca malaw haw ko todong a timokay no 'orip no mita haw. Malacafay ci Yis Kristoan, paka'araw ko Wama ci Yis Kristo sanay konini. Saka, ona 'orip no mita haw i, cowa ko ka'ayaw no dafong ko sakakiting. Roma sato, ona 'orip no mita haw i, itini kapah no Kawas, saka todong. Roma sato haw, kafana' kamo a misikit, koracen ta, malacafay to Wama i, itini ko sanay konini. Nanay, o mikomi ni Yis Kristo, o sidaki no Kawas, o kanto no fangcalay a 'Adingo no Kawas, mararid a malacafay kita no Kawas, o tayni haw to dengan paicel no Kawas. Sampika kita. 197番, 197首。Aw, 请坐。Wa, mitolon kita salikaka. Hanaw no mita, aka tolasan no mita haw ko kamangan mita, pisiyakayan. Nengneng sa kita sato malitengay. Talacowaay to no kamangan no mita, mikilim tamira haw saka'orip. Ira i maan haw ko pisampanan itini i paposongan awaay. Ano katayni itini satip, ira ko saan tira, kalican tamina, kapisamokongan ira kita salikaka. Saka itira haw misa'icel ko kamangan mita. Nanay ona safawan no mita haw i, madimokos no fangcalay a 'Adingo no Kawas. Ona 'adingo hananay komaen, 'oli no Kawas. Ira haw ko coyoh a misinawnaw. Ko coyoh hananay 'oli no Kawas. Saka ira ko coyoh haw a misinawnaw to tayal no wawa no mita satip. Nga awaay ko sikena sanay konini. Ano ira haw ko misemsemay tini niyaro', cira tiniay haw i. Ano ira ko miniwingay, hanaw no mita haw mifawa haw ko tireng nira. Na kaliki manga'ay, malecad kitanan haw i. Milawh itini o mita no Kawas, mi'orip mita'ong sanay konini. Saka haw i, malecad haw ko todongay, mikansiya mita. Tolon, 同心来感谢祷告。